L ie for inò nëus autri granc che rejona di jëuni, o coche i vën nce tlamei, dla generazion Z. Ma ulon n iede ti cialé al mond di jëuni tres si uedli y lascian cunté la realtà che i viv di per di. Scumencion dal raport cun i cumpanies. Dlongia la cumpania tradiziunela iel mo n auter cumpani nia da pensé demez y che i cumpanieia sun l troi dl uni di. Rujenon sambën dl fonin. Ma ses'a, ce blòt iló, y Genau. Mostra alto mandazzo. Ie l adrove scialdi per scrì cun cumpanies y nce per mandé duvieres o nscila y sci, per scrì, y po ie scote gën su mujiga, po canche vede nzaul, po ei la cufies y po scoti for su mujiga. Ma nce datrai magari canche n aspieta sun l bus o canche n ie da sëui sun l bus o nscila, po magari cëlen n pue' de YouTube o. L'interazion digitela y l'adurvanza di social media tl raport danter cumpanies o danter prim amores fej deventé l fonin n mesun de comunicazion per ezelënza. I jëuni se rënd purempò cont che cie che vën reprejentà sun la plataformes virtueles ne respidlea nia for la urità. N muessa nce mëter ganz averda, ajache nce n sà nia sce l ie vëira o faus, o fauza la persona, che l'autra persona da l'autra pert pon nce mé vester tëut na foto da l internet o nscila, y l dà nce ganz n grum de persones che à n account che ie fake, y po iló muessen ganz mëter averda o cie che la persona uel esattamente da te. Sci, ma nce suvënz nëus savon nce for nia dut, y l po vester che l ie nce, nëus savon nia, sce magari mandon einfach na foto de nëus a zachei che cunescion nia, sà nia sce ël fej n screenshot, also sun Snapchat vëijes, ma vëijes nia sce ël fej na foto cun n auter fonin y pona sce l manda inant o l mët sun si fake account y vënd coche si foto. Ah, mandi sun la grupa? Sci, genau. Chëla che mei n inuem. WhatsApp ne vën ntant bele giut nia plu mé adurvà per mandé via y ca pultredes dl mer o dla jites sa mont. Nce per cialé ju i duvieres de cësa possel vester bën bo de utl. Sci, l mandi pa tla grupa iló. Dai, shit, ok. Ce fertuna, Marie, che la me manda l compito. Dut va asvelt te nosc mond modern. Y cun la nteligënza artifiziela y cun l'aplicazions possen n prinzip cun gran sauridanza nchinamei se lascé scrì riassunc o temesc de cësa. Na cossa che sburdla nce l mond dla scola a cunsidré avisa ciun duvieres che l à mo wert a dé su y ciuni no. Sci, mami, ses'a tu chël film iló, co pa l ie dit iló, de chël mut dl ciamp de cunzentramënt iló. Ah, Il ragazzo col pigiama a righe? Genau, chël. Me judësses'a prëibel a fé n riassunt? Éi, ma iel pa vosc duvier? Éi, ma prëibel, mami. No, ma prova mé n pue' a cialé do, a cialé ulache abines nfurmazions y l mëter adum. Ok. Marie, Marie, śën me iel tumà ite zeche. Tulon ChatGPT. Giuro, iló. Crëies bën che l sibe laite, ne? Segur. Ok. L ie segur da pensé coche n dij mo, coche n dà mo i duvieres de cësa, ajache cun ChatGPT o nscila pon abiné ora n grum, nce magari sce n muessa fé n riassunt de zeche, de n liber, de n film, pona fossel ganz saurì nce jì te ChatGPT, però magari pudëssa i maestri dé zeche plu de personel, magari sce n liej n liber o nscila, che l ie la minonga personela, po chël nia tò da ChatGPT o nscila. Papi, posse te mustré mo chësc iló? Cunësces'a chësc? Nce la maniera de cialé films ie pra i jëuni defrënta che dala generazion di boomers. I genitores de chëi che ie śën jëuni ntëur i 14 ani fova mo usei a cialé cie che i ot canai dla televijion pitova y a messëi patì n retlam ndolauter. Al didancuei ntant ie la parola d'orden streaming. Ihr werdet Narnia nicht mehr wiedererkennen. Es ist ein grausames Land geworden. Boah, ce sperduda. Ma tu ne cunësces chësc? No. Ie cële films y series. Depënd però de cie che l se trata, sce l trata plu d'amor nia tan, ma coche per ejëmpl śën pon nce se nuzé de Prime Video y Netflix. La puscibltà de pudëi crì ora ie nce lieda ala rujeneda. For plu jëuni se cëla i films tla rujeneda uriginela y chëla ie per l solit l nglëisc. Oh, look at you two. How sweet is this? Okay, datrai cëli ënghe zënza i sottotitoli. Ajache, per ejëmpl, da n film che é udù dan n ann, é cialà per talian, y pona śën l'ena passeda é cialà per nglëisc, y pona fova nia massa saurì, ma sce n sà n pue rujené nglëisc bon, pona capëscen bën. La odla crazënta dl raidaplates, la cassëta cun la vëta trata su da na pëna y na CD cumpreda cun i scioldi sparaniei. Dut chësc n raport cun la mujiga che fej pert dl tëmp che fova. I jëuni ne scota nia plu tant su albums ntieres, ma se fej plutosc na playlist cun si cianties. Telling myself I won't go there. L dà n grum de apps ora che n possa nuzé, coche per ejëmpl Spotify, Apple Music, YouTube. Ie nuzi de plu YouTube y Spotify. Ma ajache l ie saurì, ajache n possa cunlië cun Bluetooth, cun la cufies oder i AirPods. Y mi mami datrai me conta ënghe che ëila messova cumpré na CD, ënghe sce ëila cunesciova mé doi cianties oder ënghe mé una, ma mpo mo ëila ulova la scuté su, y a ëila ti plajova ganz Helene Fischer o Andrea Berg. L fonin ne n'ie nia mé dut l savëi te na fuia. L possa nce unì adurvà per funzions pratiches, coche mé per dì per acurdé na chitara. L ie nteresc che sëuraviv la modes scarpëntes, coche vel juech da mëisa o l suné deberieda. Tobias, Felix y Max se sënt mo dassënn liëi al mond senzier da zacan de nosta valeda. N'ancunteda domesdì danter cumpanies devënta nsci l'ucajion per cujiné na bona jufa. Y pona pison bel ite dut cant, y ngali devëntela bela tocia, po lascions mo n fruz cuejer, fé la raspa, y śën sons iust n fruz a spité che se fej n pue de raspa y la devënta n fruz tocia. Ie mparà ei da Felix, sci, ie savove dant nia, ie é dant mo mei pruvà a fé jufa, y pona iel ruvà, y pona al dit: ai, pruon a fé na jufa, pona é ie dit: sci sci. Po l prim fova nia ganz gut, ma pona on fat, y śën sàla ganz bon. So. Po la metons mo n fruz a sferdé, po uniun a la tò. Śën iela fata, śën pudons se senté ju y la maië. Propi coche zacan. Nce l bosch nia dalonc vën adurvà dai jëuni coche plaza da fé damat naturela. A mi me sà bel a jì tl bosch, nsci che n possa fé capanes y fé zeche cun cumpanies, ajache aldidancuei fejen dut sul fonin, y pona devëntel for n pue da stufé, da sëui. N possa ënghe jì ora tla natura, on bel tan na bela natura tlo te Gherdëina, y on propi l bosch y biei prei dan nosta porta de cësa, y l ie ënghe bel però che on lies da jì a fé sport y autra cosses. L ie de plu lies che se cruzia dl bënsté di jëuni. Truepes ie sambën liedes al sport. Nce per cie che reverda l'atività fisica, chisc jëuni à ulù crì ora n sport che à na gran tradizion te Gherdëina. Scebën che la chidladoies ie sambën deventedes plu modernes. É rujenà cun mi berba, pona, che ie bel da n grum d'ani tl club Chidlé Gherdëina, y pona al dit: dassëis mé abiné ca doi, pona ei damandà a Felix y Alex, y ëi à dit che i vën gën, y pona da ilò inant fajons pona uni merdi training. Sci, l chidlé me sà bel a unì tlo, a sté n cumpania cun mi cumpanies y ënghe a se museré cun i autri. L ie ënghe bel ajache n adrova nia n grum de roba, n adrova mé la codles, y l rest ie bel tlo. Sci, l ie ënghe bel che n possa datrai unì cun la familia o cun i fredesc a se museré, y l ie ënghe saurì a l mparé ite. Ëi y duta la lia se mbincëssa che la pascion per chidlé se descedëssa nce mo te d'autri jëuni. Ma pona ons damandà Alex tlo che fej pea, pona ons mo damandà d'autri, ma l ie nia tan saurì abiné autri jëuni che ulëssa fé chësc sport. Y sci. Na lia che à śën ntant na gran resunanza te nosta valeda ie sambën l schi club. Bele da pitli à la majera pert di jëuni metù man a sbriscé cun la brëies sot i ciauzei, ju per vel col o ju per n purtoi. Ie é scumencià cun 3 ani a jì cun i schi, mi lava me à nsenià a jì cun i schi, y nëus jan for sun Plan da Tieja, y ilò me lecordi che ënghe jive for su cun l lift, y fajove finta de tumé, acioche pudove for jì mo y mo. Truep jëuni zidla l sëmi de deventé campions de schi. Iust per chël vala de se alené y de fé nce sacrifizies. Levé da duman abenëura y fé truep chilometri per jì a fé na garejeda possa datrai nce vester n pëis. Chëst ann scumencion a fé cin iedesc al'ena alenamënt sportif d'instà, che l ie na roba fundamentela, y sci, n muessa fé n grum de sacrifizies, ënghe for levé scialdi abenëura, y ënghe l ie dastramp frëit datrai, però la va mé de tenì dur y a mi me sà for bel, y per chël sons cuntënta. Ma i campions dl duman sà che l alenamënt ie na fadia che n muessa se ciarië su sun l spinel, sce n uel miuré di per di. A Mattia ti ons ulù damandé sce la stadiera pëisa plu dala pert dl ulëi fé resultac o dl se devertì. Po da nëus, canche n ie dala garejedes, po ulëssen for purté resultac, ajache nëus se alenon pu bel ënghe d'instà y d'inviern. Per chël canche n ruva dala gara, sci, iel for n pue bel sce n ti la buta n pue. Y pona n auter cont iel canche n ie dal alenamënt cun i cumpanies, po for na hez, for ganz bel. Sci, fossa segur bel ruvé tla Copa dl Mond, n gran sëmi per mé, ma ntant vala de se alené y nia cialé massa sui resultac, ma ajache mpurtant ie śën se devertì y avëi na hez, ajache po sce n se prova for, vala pa bën. I jëuni che pratichea sport mostra suvënz bele na gran maduranza canche la se trata de urganisazion y de curé i particuleres. Propi l sport di schi se à n cont de njinies y de materiai mudà dassënn ti ultimi ani. Po ntlëuta fova ënghe dut manco segur, ajache la jënt jiva zënza casco, y fova ënghe autri schi, y la pistes aldidancuei ie dut miec, y ënghe la rëies che l ie ënghe, che sce te tomes, po vës nia sëura ju, ma la te tën su. Y tlo mancel mo n puech. Mëtes su la cëira da ciaut o da frëit? Chësta ie ënghe stiet, nce chi meton su da frëit. Propi ntan chësta età tan sensibla iel per chël nce de bujën dl sustëni di granc. Dai genitores, che ie si majera stiza, nchin a nsenianc, educadëures y alenadëures. L ie l'età ulache n fej mo truep fai, y chël va nce bën. Avisa coche l ie drët che zachei cumeda ora chisc fai. Sci, alenadëures à de segur nsenià scialdi, ënghe canche son tl pulmino, sce magari rujenon ënghe de autra roba, ilò possi ënghe se dé n grum de cunsëies, y chël me sà dastramp na bela roba, che ëi ie nia mé alenadëures, ma se juda ënghe tla vita.